Tổ chức Tết rất là vui. Đấy, lai ꞌpi lai ꞌnọng ꞌlụk khắp vùng biên giới. Xin ꞌmá tổ chức, đấy, triển lãm ꞌhứ cắn là còn chém, lốm khó cắn là còn ván. Đấy, ꞌmí sí khăm ꞌnớ, xin là hảo hẳn ꞌnớ, cắn là còn là ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌchí so khắp bái ꞌnưng, so là cắn chắn nhất. Đấy, ꞌnọng sửa lắm. Thả ꞌva ꞌnọng khăm khắp ꞌcọ ꞌva lai khót ꞌnớ. Đảy ꞌngai kin cai cuôn ai ꞌnớ, ꞌnọng ꞌcốn khót cáu ꞌmá chả. Teng à. Teng à. ꞌMá tốc ꞌmướng ꞌnặn ꞌlẹo. Ôi, có mỹ tỉ sư là ꞌnọng là ai. Ôi, ꞌpéng à. Bản ꞌnị bản có hưởng đây ꞌnọng đấy. ꞌMướng ꞌnị ꞌmướng có bó ꞌlẹo, ꞌnọng là ai à, ꞌchớn sương ai ư. Ơi, ꞌchí ꞌmá sương căn ꞌlẹo ꞌnớ, ꞌpi à, ún ꞌpa ꞌnị. Ôi. Síp ꞌmứ ꞌmá son ꞌmá đi ên buôn, ꞌnọng là ai à. Chả ꞌnặn ꞌnớ, ꞌchí so tam kháo ꞌmá ꞌcốn ꞌnớ, ꞌnọng là ai ư. Ôi, sương ꞌchí ꞌmá sương căn ꞌlẹo, ꞌnặn ꞌchu ꞌhặc ꞌtáng phớng ꞌnhính chứ ai. ꞌMá ꞌmướng ꞌnị có bók ꞌnớ. ꞌNặn ꞌnớ, ꞌnọng là ai. ꞌMá ꞌchớ ꞌchạu, ꞌlẹo ꞌmá ꞌchớ sai, ꞌnọng là ai. ꞌNớ ꞌnặn ꞌchí ꞌmá sương căn ꞌlẹo ꞌnớ, ai à ai. ꞌNớ ꞌnặn, ꞌnọng là ai ơi. ꞌMá ꞌchớ ꞌchạu. ꞌQuái chả quảng phớng ꞌdệt hảư ꞌháu ꞌnị, ꞌnọng là ai à. Ai đảy săn đi ꞌchạu báu đảy ꞌmắn. Chưng ꞌnọng là ꞌmá ꞌchớ sai. ꞌQuái chả dươn mự ꞌnớ hảư. Ai ꞌquá ꞌnớ, ꞌnọng là ai ꞌnớ. ꞌNớ ꞌnặn đảy ꞌlẹo, ꞌpi à, đảy ꞌlẹo. Ôi. ꞌMá ꞌchớ sai ꞌnặn ꞌnớ. ꞌPi à báu đảy tốc. ꞌChí ꞌva lai ꞌnhính tốc chaư, ꞌnọng là ai à. Pô chắc là ꞌmí ꞌcứn ꞌmá tốc ꞌchạu, thên ꞌpi ꞌchí ꞌmự ꞌmá ꞌhứ té ꞌmự ꞌnhám ꞌcốn ꞌnớ. Ơi, ꞌchí ꞌmá sương căn ꞌnớ ai ơi, dả lo căn ꞌnặn ꞌpắn lai. Ôi, nhà ꞌnhính ơi. ꞌNặn ꞌnớ, ꞌphạt bác cá ꞌnớ, chả đảy ꞌchí so tam kháo ꞌmá ꞌcốn ꞌnớ. Là ók ꞌnọi ꞌcứn chản ꞌmí ꞌhướn kin ꞌcốn ꞌnớ, ꞌnọng là ai ư. ꞌNớ ꞌnặn sương căn ꞌnị ꞌnớ, ai à ai. Ôi, ꞌpéng à. ꞌPéng ơi. ꞌMí ꞌhướn kin ꞌquái ꞌpá ꞌtoi ꞌnặn ꞌnớ. ꞌMí ꞌchạu kin ꞌquái ꞌpá ꞌtoi ꞌchái ꞌnớ ꞌnọng là. ꞌMứng ai. Sao không có nói nữa. Chứ tao bạn, sao nói chẳng. Ôi, ꞌpéng à. Khám ꞌtạt đảy ꞌchí so phớng phông. ꞌNặn à, ai ꞌnớ. Pay cang ꞌlẹo. ꞌChí ꞌtạt phớng phông. ꞌChớ ꞌchạu kháo ai đảy ꞌchí au khót ꞌnớ, khót ꞌnớ ꞌnọng pay cón hên đi ꞌnớ, ꞌnọng là ai ư. Sương ꞌchí ꞌmá sương căn ꞌlẹo ꞌnớ, ꞌchu ꞌnhính à, ún ꞌpắn ꞌnhính à. Ôi, ꞌpéng à. ꞌCứn chản ꞌchái à. Ê à, ꞌnọng là pay cón à, ꞌpi ꞌdeng ꞌcứa đi. Ê à, ꞌcứn sương ꞌquái kéng khăn à, ꞌpi ꞌlới. ꞌChái ꞌnặn ꞌquái kiếp phần sửa ꞌnọi, ꞌhứ ón ꞌtoi lăng ꞌnớ, ꞌnọng là ai ư. ꞌNớ ꞌnặn sương lai lo, ꞌnớ ai à, ꞌchốm ꞌcụ lai ꞌnị ai ư. Ôi, khắp ꞌpi ꞌnọng ꞌkhịnh. Khót ꞌnọn hảư, ꞌchái pún chaư ê, ꞌnọng là ai ư. Ơi. ꞌNọng ꞌnạ ꞌlạ ꞌcọ ꞌnhắng hên ꞌtọ báu puk đé ꞌmá ꞌpông ꞌtếng, ꞌhôm ꞌnén căn đé ꞌnọ ải ải. ꞌMá ꞌsớ ꞌcượt đé ꞌnọng ꞌlạ ải ới. ꞌMắn ꞌhướn ải ới. Thệt ꞌnọng ꞌnạ ꞌlạ ải ꞌchí ꞌmen ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌlạ ón ꞌnặm căn đé ꞌnọ ải ải. Ôi, té ꞌnạ ꞌmá ꞌsớ ꞌcượt. Chuộc ải ải, mía khỏn ải ới. Ún ꞌhướn ꞌnhính ải. ꞌChí căn ꞌnhính ꞌva ꞌchí ꞌlan té, ꞌchí ꞌva ꞌmá ꞌlọ ꞌcọ báu căn ꞌnạ, dả ꞌlọ ꞌnhính ải, ꞌmắn ꞌpắn ꞌnhính ới. ꞌMá ꞌsớ ꞌcượt đé, chuộc ải ải, mía khỏn ải ới. Ơi, khỏn ꞌnhính ꞌnạ ꞌnọ, ꞌcọ ꞌchí kẻ ꞌsớ ꞌpạt cốc báu au ải ꞌcốn ꞌnớ. Chuộc ꞌnhính ải, ꞌmắn ꞌpắn ꞌnhính ải. ꞌMá ꞌsớ ꞌcượt ꞌnạ, chuộc ải ải, ꞌchu kiệm bóng chôm chaư ải ới. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnọng ải. Thệt ꞌnọng ꞌnạ ꞌlạ ải ꞌnạ ꞌnọ, bươn ꞌchương ꞌlẹo ꞌchí so sông seo, phô cứ nao ải ꞌlẹo dú ꞌcốn ꞌnớ, dả ꞌlọ ꞌnhính ꞌnớ. ꞌMá ꞌpốn ꞌcọ ꞌnạ ꞌnọng ꞌlạ ải ới. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnọng ꞌnạ ải ới. ꞌPi ꞌpéng ꞌmí ꞌmế ꞌlẹ, ꞌmí ꞌpi ꞌnạ, ꞌmí ꞌpi ꞌnạ ꞌnớ, ải ꞌnớ. ꞌMá ꞌpốn ꞌcọ ꞌnạ ꞌnọng ꞌlạ. ꞌCọ ꞌnạ ꞌmắn ꞌhướn ꞌnạ ꞌnọ, ꞌpi ꞌlạ ꞌmí ꞌmế ꞌlẹ, ꞌchí ꞌmí ꞌpi ꞌlạ kén ꞌnớ, ải ꞌnớ. Kén ꞌnớ, ꞌchu kiệm bóng chaư, ꞌlớn chan lang sương, ꞌhụ ꞌnón ꞌlớn lai ải ới. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnạ ꞌnọng ꞌlạ ải ꞌcọ ꞌchí ꞌpốn ꞌcợn ꞌmá ꞌlọ ꞌnọ ải ới. ꞌNhính ꞌva ꞌmá ꞌtáng ꞌnị ꞌnạ ꞌnọ ꞌcọ ꞌnhắng hên ꞌtọ ꞌmới sứk báu đé, ꞌmới phung căn đé ꞌnọ ải ới. ꞌChí ꞌmá ꞌpốn khỏn căn đé ải ꞌnạ. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnọng ải. Khăn ꞌnhính ꞌmá ꞌtáng ꞌnị ꞌnạ ꞌnọ ꞌnhắng hên sứk ꞌmới sứk ꞌmếng ꞌcốn, lông ꞌmới lỏng căn đé ꞌnọ, ꞌmới ꞌpi ꞌtếng lai, ꞌmới ải ꞌtếng cai ới. ꞌNhính ꞌnạ, ꞌhặc căn đéo, ꞌnhá ꞌvẹo ꞌchá kin ꞌmuôn báu lưng tai ꞌcốn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Chuộc ải ải, ꞌmí khỏn ải ới. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnọng ải. Kham ꞌtếng ꞌva, bản ꞌpi ꞌcọ chắng ꞌva ꞌmí ꞌthú ꞌhướng ꞌmá ꞌlế ꞌnọ, chuộc ải ꞌmắn ꞌpắn ới. ꞌMá ꞌsớ ꞌcượt ꞌnạ, ꞌmí khỏn ải ải, chuộc ải ới. Ơi, khăn ꞌnhính ꞌnạ ꞌnọ, ꞌnhắng đảy kham lông lông ꞌmá ꞌphé, ꞌmá ꞌlọ ꞌnọ, ꞌchu ꞌnhính ꞌnạ ꞌmắn ꞌpắn ꞌnhính ới. Ôi, chuộc ải ải. ꞌLớn chan lang sương ải ải. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnọng ải. Kham ꞌtếng ꞌva ꞌnạ ꞌpướn bớng ꞌpứng ꞌmới ải ꞌnạ ꞌnọ ꞌnhắng ꞌmí ꞌthú ꞌqué căn đé ꞌnọ. ꞌNọng ꞌlạ ải ꞌnhắng đảy kham lông ké ꞌmá thỏng căn đé ꞌnọ ải ới. Ôi. ꞌNọng ꞌlạ ꞌmá chan ta ꞌnạ ải chếp mốc ꞌcọ ꞌnạ ꞌnọng ải. Ôi, ꞌmướng ꞌpéng ꞌsứ ꞌva ꞌmá ꞌmí ꞌlạ lai ꞌlụ căn đé ꞌnọ ải ải. ꞌNọng ꞌlạ ꞌmá chái ꞌnạ, ải chái tốc chaư căn đé ꞌcọ ꞌnạ, ꞌnhọt căn đé. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnọng ới. ꞌMướng ꞌnọng ꞌmính ꞌchu ꞌsứ ꞌva ꞌmá ꞌmí ꞌlạ lai ꞌsướng căn ꞌnạ ải ới. ꞌChí ꞌmá ꞌsớ ꞌcượt ꞌnị. Chuộc ải ải, ꞌmí khỏn ải ới. ꞌHướn ꞌnhính ải. ꞌNhính tảu ꞌtáng ꞌnị. ꞌNá ꞌpó ết ꞌná ꞌpứng ꞌmạy ꞌpi ꞌcọ ꞌmá chắng pát pay ꞌlớn sắc ꞌnọi căn ꞌnê ꞌnọ ꞌpứng ꞌmạy ải ơi. ꞌNhính ꞌná ải chứ tin pên ꞌnọng ꞌlạ ải. Tin ꞌcứn ải, ải chứ ꞌchu căn ꞌnê. Chuộc ải ꞌmí ꞌcón ꞌsịu ới. Ơi, ꞌpéng ơi ꞌnọ, ꞌmạy ꞌpứng ꞌmạy ải ꞌná. ꞌMí ꞌpi đé dú ꞌchẹo nẳng căn ꞌnê ꞌnọ ꞌpứng ꞌmạy ải ải. Úi, té ꞌphớng té đảy. ꞌPá ꞌchí tắt ꞌlống ꞌnáng báu đảy. ꞌPá ꞌchí tắt ꞌlống ꞌpí ꞌchư ꞌlạ ꞌlị. ꞌCớn ꞌtố ꞌlị ꞌchí ꞌlống ꞌván ꞌchư ꞌlạ ꞌlị ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌNớ ꞌnọng ải. ꞌMá hên ꞌnọng ꞌmí ꞌchu ꞌcọ ꞌchí dú ꞌchẹo ꞌliến căn ꞌnạ ải ơi. Báu ꞌnặn. ꞌChọ ꞌmá sú. ꞌCọ tảu ꞌnọng ꞌlạ. Ải ꞌchí ꞌmá báu sú khủng ꞌngớn ꞌcón ꞌnê ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌNớ ꞌnọng ải. ꞌMá ꞌnị ꞌná ꞌnọ, ꞌmự ꞌlị đé ꞌmá ꞌphớng đi căn ꞌnê ꞌpứng ꞌmạy ải ải. Ải báu pên số kin. Báu ꞌva, khủng ꞌmạy ải báu pên. Pên số ꞌchí pên ꞌnọ cắp ꞌnạ. Pên ꞌchí cắp ꞌnọng ꞌpéng té ꞌmự ꞌnhám ꞌcón ꞌnọ ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌNhớn ꞌnhính ải. ꞌCắn ꞌnhính ꞌná ꞌnọ, ꞌcọ ꞌva ꞌmự ꞌlị ꞌná ꞌnhính ꞌmá ꞌtáng ꞌnị, ꞌcọ ꞌnhắng đảy ꞌpọ lai ꞌmú ꞌlẹo căn ꞌnê ꞌnọ ải ơi. Ôi, ꞌpéng ải, ꞌpéng ơi. Chắng khắp đảy, khăm ta lai đa lỏ kin. ꞌChái ꞌnọ. ꞌTếng ꞌcứn ꞌchí ꞌnón ꞌphắn ꞌnị, ꞌngụ ꞌsịn kiêu ꞌchưa ló ta ꞌquá ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌNá ơi, ꞌnớ ꞌnọng ải, ꞌmá ꞌnị ꞌná ꞌmự ꞌlị ꞌná, ꞌcón ꞌnhính tảu ꞌtáng ꞌnị ꞌná ꞌnọ ꞌnhắng ꞌmá ꞌpọ căn ꞌlị lai ꞌsướng căn. Ôi ꞌpéng ải, ꞌmá ꞌnạ tỉ ꞌchí pay ꞌnê. ꞌNụ cai căn ꞌná ꞌnọ. ꞌChái đảy ꞌchí đảy ꞌnón ꞌphắn đảy hên ꞌlớng ꞌlớng chu ꞌmự ꞌlẹo đảy. ꞌNọng ꞌlạ ải à, ꞌcứn ꞌsướng ải. Ơi, ꞌnhớn ꞌnhính ải. ꞌMá ꞌnị ꞌmự ꞌlị ꞌná ꞌnhính ꞌmá ꞌtáng ꞌnị, báu ꞌmí khảu ꞌquá ꞌmí ꞌlẹng căn ꞌnê ꞌnọ ꞌpứng ꞌmạy ải à. ꞌPéng ải, ải ꞌsướng căn. Báu ꞌcón ꞌliệng ꞌtáng ải à. Báu ꞌtóng ꞌliệng ꞌván ải ơi, ꞌmá ꞌsướng căn ꞌlạ ải. ꞌNá ơi, ꞌnhớn ꞌnhính ải, ꞌmá ꞌnị ꞌmí ꞌmá ꞌtáng ꞌnị ꞌná. Báu ꞌmí keng ꞌquá ꞌmí cai té căn ꞌnê ꞌnọ ải à. Ôi, ꞌpéng ải. Báu ꞌmí nảu. ꞌNhính ải, ꞌchái ꞌchí pay au nảu ꞌviạk ꞌnị đé ꞌpứ. ꞌNớ ꞌnớ. ꞌI ꞌcón ꞌnhính tảu ꞌtáng ꞌnị ꞌnhắng đảy khắp ꞌsướng căn, ꞌsướng căn ꞌnê ꞌnọ. ꞌChu ꞌva cả bun ꞌpá ꞌná. ꞌChí ꞌmá ꞌsướng căn đé. Đé căn ꞌnạ. ꞌChu căn ꞌnạ ꞌtáng ꞌsướng ải. ꞌNớ ꞌnọng ải. ꞌSịp ꞌcọ ꞌnặn ꞌnọ, ꞌtến ꞌpi ꞌcốn ꞌva ꞌmí, ꞌmí ꞌcốn ꞌva ꞌsịn ꞌnạ. ꞌTến ꞌnọng ꞌcọ ꞌva báu ꞌmí nảu ꞌnị ải ơi. Ôi. ꞌVa báu ꞌva ꞌcốn báu ꞌmí ꞌcốn. ꞌChí ꞌmá ꞌsướng căn đé ꞌnọng ới. Ải à, ải pay ꞌchu nặc đảy báu. Ải à, ải pay ꞌchu pheng đảy báu ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌNớ ꞌnọng ải. Cáu khót ꞌlẹo ꞌnọng ꞌlạ ꞌcọ pay ꞌmí ꞌtoi đớn kin đảy ꞌván ꞌnị ải ải. ꞌTo căn ꞌnạ, ꞌsướng căn ꞌnị, ꞌmí căn ꞌnị. ꞌNhớn ꞌnhính ải ơi. Cú ꞌva ꞌnọ báu ꞌmí ꞌlạp ꞌnị ꞌnọ ải à. Ôi, báu ꞌchưa ꞌná. Ải ꞌchí ꞌchưa tỉ báu ꞌchưa pên, ꞌchí ꞌchưa tam khảu ꞌnộn, ꞌnọng sắng ꞌcón ꞌnớ ꞌnọng ꞌlạ ải ơi. ꞌNhớn ꞌnhính ải. Cú khát ꞌnọng ꞌlạ ải đé ꞌva báu ꞌmí sai ꞌva ꞌsịn ꞌnạ ải ꞌná. Ôi, ꞌpéng ải. Cả khắp ꞌlẹ căn. Tảu ꞌtáng ꞌnị ꞌlẹ dá. ꞌNá ꞌnọ chả ꞌlẹ ꞌnọng ꞌlẹ, ꞌva ꞌlau ꞌlẹ, ꞌchí pay há ꞌnọng ꞌlạ ải ꞌlớng ꞌlớng ló ꞌnọng ꞌlạ ải. Ôi, ꞌi ꞌpéng ơi ꞌnọ, ꞌcọ ꞌchí hên lăng tó ꞌmá ꞌmưa ꞌnọ ꞌmá há ải à. ꞌVa khót ꞌcớt đảy ꞌnọng ꞌlạ ải ơi. ꞌNhớn ꞌnhính ải. ꞌChí hên ꞌphớng ꞌlẹo, ꞌmự nả ꞌlớng khảu kiêu ꞌlẹo ꞌmá há ải ơi. Dá ló ꞌnhính ơi. Ôi ꞌpéng ải. Chả ꞌlẹ báu ꞌchưa nảu đảy. ꞌMá ꞌchưa khót đảy ló. Chả ꞌchí ꞌpá nảu ꞌlẹ. Tảu ꞌtáng ꞌnị chả ꞌchí ꞌpá ꞌnọng ꞌViếng Chăn ꞌlẹ ꞌvớ. Hên ꞌlớng ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌmự nả ꞌcọ ꞌsiêu pay ꞌmá ꞌlẹo ꞌnọ ải à. Ôi, ꞌcọ ꞌnán ꞌtính ꞌchí pay ꞌnụ ꞌnọng ꞌlạ ải. ꞌCứn nặc ải à, ꞌcứn ꞌsướng. Hảư ꞌmá ꞌcớm ꞌlẹ ꞌmá tốc pan ꞌmướng ꞌnọ ꞌnọ ải à. ꞌChưa ải ꞌláng ꞌsướng ꞌcón ꞌnhính đé ꞌnhắng ꞌnọi ꞌná ải ꞌná. Ôi. ꞌMá ꞌsướng căn đé. ꞌNhớn ꞌnhính ꞌmá ꞌsán nả ꞌnọ, ꞌcón ꞌnhắng ꞌva ꞌmá tốc pan khai căn ꞌnê ꞌnọ ải à. Mới chắc là đúng cái con đó. Đúng cái đó.